مستونگ میں سردیوں کا سیزن شروع ہو چکا ہے۔ اس وقت سردی کی شدت میں بھی کافی زیادہ اضافہ ہو گیا ہے۔ مستونگ اور گرد و نواح میں گیس پریشر کی کمی اور مسلسل لوڈ شیڈنگ سے عوام سخت پریشانی کا شکار ہے۔ لوگ اس وقت لکڑیاں خریدنے اور جلانے پر مجبور ہیں۔ مزید لوگوں سے جانتے ہیں کہ ان کے کیا مشکلات ہیں۔ گیس افک، بل پورا بریک، گیس آک لگپسہ، پاٹ ہم کبین ءِ۔ چنکو چنکو چنا او پیرو بندغ او، داسہ نن امر کین؟ روڈ آتے ہمودے مس، ہڑتال کرین، گڑا کرین، ہچ مننگ اٹ، بل ہم پورا بننگ اٹی ءِ۔ اگہ داسہ کہ گیس چلو کم ءِ، گیس اگہ بفک ہم، بل ہم 8-10 ہزار روپئی بننگ اٹی ءِ۔ بنگس اگہ چلو گیس افک تو بل بف ہم صحیح ءِ۔ بندغ پاٹ اس تو ایلو کہ اوفک تو پاٹ ہم وس نی نانے پیٹ، پاٹ ہم ہلنگ مفک۔ ای انت نومبر ءِ، داسکا تو یخاک مون اٹ او، داسہ دا گیس ئنا دا حال ءِ۔ یخاک تو مون اٹ او، داسہ گیس ئنا دا حال ءِ، مون آ گڑا امر مروئے؟ ننا نا اپیل کینہ کہ بھائی گیس ئنا پریشر ءِ زیادہ کے، صحیح کہ پاٹ ہمودے ہلنگ مفک، پاٹ ہم کبین ءِ۔ گیس اف، پریشر افک، تقریباً اگہ بل بریک تو نن بل ہم جمع کینہ، بل ئنا ہمو حساب اٹ تینہ تو دنکہ گیس ہچ پریشر اف۔ پاٹ ئنا قیمت کبین ءِ، ننا پیر چنکو چنکو چنا او، پیرنگاک او، وضو اس، موندو اس، خامخا دا دیر باسفنگ اس، گڑاس مریک۔ پاٹ ئنا دا اسہ تے پالونو، ایکا دو قیمت ءِ تا۔ اور اوکا پد گیس ئنا ہچو حال اکت، بل اس ننے تیون، گڑاس ننے تیون، ہچو پریشر اس۔ اسہ ارا دے جوان، ارا دے مسہ تے آن پد واپس گیس ئنا کرے ہندا سسٹم نظام شروع ءِ کہ بھائی پریشر تا کم ءِ سسٹم۔ افک، عوام بھاز پریشان ءِ، پاٹ مہنگا ءِ، 1200 روپئی من ءِ، داسہ ہم داڑے بسنن ٹال آ، بھاز عوام پریشان ءِ، ہچ اف، یخ ءِ، تکلیفی ءِ۔ دا گیس آن مکمل بند کیر تہ بہتر ءِ۔ کس اس کائک، ہنپک، جاگہ اس کچی آ، داڑے انت کروئے؟ عوام بھاز پریشان ءِ۔ دا پاٹ والا پاٹک پالونو، دا 1200 روپئی من تننگ اٹی ءُ۔ 1200 آ مخلوق تین کہ نت ہلے، راشن ہلے یا چناتے کہ تینا پاٹ ہلے۔ بھاز عوام پریشان ءِ بھائی۔ بلوچستان کے دیگر سرد علاقوں کی طرح مستونگ میں بھی سردیوں کا سیزن شروع ہو گیا ہے اور سردی کی شدت میں اضافہ ہونے کے بعد مستونگ میں گیس پریشر بھی مکمل غائب ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے لوگ پریشانی کا شکار ہو کر مجبوراً مہنگے داموں لکڑیاں خرید کر اپنا گزر بسر کر رہے ہیں۔ کیمرہ مین سمیع خان کے ہمراہ فیض درانی، وش نیوز، مستونگ۔